Hi, Diana. It's great to have you with us today. How do you feel about the match? I'm feeling great, thank you. The game was definitely tough, but I think our team played very well, and in the end, I'm just very happy with the results. ダイアナさん、おめでとうございます。では、毎日努力を続けるためのモチベーションは何ですか？ 毎日練習するためのモチベーションは、まず自分の成長とチームの成功ですね。そして、ファンの応援も結構大きな力になりますよね。 はい。 C'est vraiment inspirant. Et qu'est-ce que vous pensez des supporters ici dans cette ville ? Les supporters ici sont incroyables. Leur énergie et leur passion pour le football sont vraiment contagieuses. Cela nous donne toujours plus de motivation. Oui. Thật tuyệt vời ạ. Vậy sau mỗi trận đấu thì chị Diana thư giãn và nghỉ ngơi thế nào ạ? Sau một trận đấu thì mình thường dành thời gian cho gia đình và các bạn. Ngoài ra, mình cũng rất thích đi dạo để phục hồi năng lượng của mình. Diana, Ihre letzten Worte zum Spiel heute. Sag es mal so, das war auf jeden Fall ein starkes Match. Wir haben gut gespielt. Das Team ist auch echt zusammengewachsen und alles in allem bin ich wirklich sehr, sehr zufrieden mit unserer Leistung. Besser hätte es nicht laufen können. Super, vielen Dank. War's das? Ja, danke schön. Das nehme ich mal mit, gell? Das auch. Und das ist auch für mein Team. Man weiß ja nie, gell?